Ntṛeḥḥab zzay-wem ɣer ineɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt zi Rrbaṭ, anenti s imezwura n yineɣmisen. Ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis ibda ass-a di lbaladiya n Tiṭ Mlil iḍfan i liqlim n Medyuna, x warẓam n wammas n waydud d tussna. Mmuten 12 n yiwdan ɣer wani uzir n wass-a di Paris, ɣer wani wehjam n uhuddi itwaggen x uɣmis Charlie Hebdo. Deg yiyer n usenfar n ttekwin i terqatin n Lḥasaniya Agadir, rfaɛ n tcamma uḍar ij n tseḍma n ijdigen imeẓyanen ḥuma ntsermed tussna n tcamma uḍar. Azul. Ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis ibda ass-a di lbaladiya n Tiṭ Mlil iḍfan i liqlim n Medyuna, x warẓam n wammas n waydud d tussna, itwaqewmen deg yiyer n lmubadara tanamurt n tyumi n yiwdan s tenɛacin yiwḍen ɣer 8 milyun n dderhem. Asenfar-a yeǧǧan d ij n wudem nneɣni n tsertit n radast i ixtar bab n lǧalala ujeǧǧid. Ḥayat Nejmi. Ibedd ajǧid-nneɣ Muḥemmed wis sḍis di lbaladiya n Tiṭ Mlil iḍfan i liqlim n Medyuna, x unurẓem n wammas n wamun n tussna, itwaggen zi ṭṭaf n lmubadara tanamurt n tyumi n bnadem. Ammas n wamun n tussna yus-d sadu isem n tsertit n radas, bac ad irint i wettas-nni zi tusa lmubadara tanamurt. Asenfar amaynu g wad isfayden yiwdan ḥima ad twaggent twuriwin n tussna d usegmi d wamun. Amaci ticfus u yarẓem tiwura n tussna d libdaɛ zdat yiḥudriyen d usbuɣlu n tzemmar i ɣasen deg yiyar n msebḍant. Tririwt n wammas ay twarẓmen 3330 mitr murabbaɛ. Tnin n lwaracat n tẓuri n iklan d uẓawan d umcan mani tteggen idelsan. D ij n lqaɛa n umsgun d tneɣnit n wascan days 330 ikwasiyen i di ɣa ggent twuriwin n tussna d tẓuri msebḍant d imucan nniḍen n wascan d macca. Asenfar-a g wad yuc lhimmet imɣan i marra timesmunin n temnaḍin, bac ad uyaren zi twuriwin itteggen ɣer zdat, ḥima ad arcmen waddur-nsen imɣan ɣer waydud ameɣrabi. Asenfar-a yus-d deg ij wacrac jar lmubadara tanamurt n tyumi n bnadem d useqqim n temnaḍt n Ddar Lbiḍa, itwakelfen kur ijjen deg jjihet-nnes 3 milyun n dderhem, d lbaladiya n Tiṭ Mlil milyun d uzyen n dderhem, d useqqim liqlimi 500 alf dirhem. Ammas n wamun d tussna itwekkad x ubeddi-nnes, ad t-inṣer Rebbi, x usgaɛed n tyumi n tussna s warẓam-nnes x midden marra. Asenfar-a i d-yusin ḥima ad isiɣ i lmuxaṭṭaṭ n tyumi n temnaḍt n Ddar Lbiḍa tameqqrant n 2015 ar 2020, wenni i ṭṭelqen ajǧid-nneɣ di 26 cutanbir iɛdun. Ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis irqa ass-a di lqṣar ageldan n Ddar Lbiḍa rrayes n tmurt n Ɣinya Bisaw, lfaxama n Mass José Mário Vaz, iǧǧan deg ij n unuji di tmurt-nneɣ. U wani rami d-yiwḍ rrayes n tmurt n Ɣinya Bisaw, ucin zi ssram ij n tseḍma n lḥaras ageldan, mamec i das-temmuc tini d uɣi, ɛla ḥsab rɛwayed n Lmeɣrib iǧǧan s iẓuran-nsent. Ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis isi rray s usbeddi n Mass Muḥemmed Uzzin zi rxedmet-nnes i zi iǧǧa d amawas n iḥudriyen d tunnunt, ɣer wani umi ittar zi umeqqran n tenbaṭ ḥuma ad yafeɛ ɣer xezrat yuɛran lǧalala ujeǧǧid lmultamas i zi xas ɣa yeɛfu zi lmuhimma-nnes, ɣer wani uneqqis itwaggen, niɣ aneqqis itwaggen x tmukrist i yemsan di yicten zi lmuqabalat n kubba n traqin i yemsan x tmurt n ufurbun Lamir Mulay Ɛebdellah. Ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis issek ij n tebrat n uɛezzi d umyawas i rrayes n tmurt n Fransa, Mass François Hollande, i di idar belli wa yeqbil lǧalala-nnes ahjam n uhuddi yemsan ass-a x umcan n uɣmis Charlie Hebdo di Paris, i d-ijjin xir Rebbi n yin immuten, jar-asen ineɣmasen d pulisya, mamec ittar lǧalala-nnes di tebrat-a ccifa i yin yejjermen. U deg yiyar n uneɣmis d ijjen, mmuten 12 n yiwdan, jar-asen tnayen n pulisya, ɣer wani uzir n wass-a di Paris, ɣer wani wehjam n uhuddi n tnayen n imselḥen x uɣmis Charlie Hebdo, i d-yusin di ddayra 11 di Paris. Ahjam i mquddan ak unyaw n kur amalas n ineɣmasen n tteḥrir n uɣmis wanita, Ṣalaḥ Bula. Ngr 11:00, 11:30 n ṣṣbaḥ n ɣass-ad s tuqit n Bariz, nekren-d ayt 11e arrondissement n Bariz f lhujum n sin selleḥnin s Kalachnikov, wa dsen lbaṭima n lmajalla n Charlie Hebdo, ṭṭelqen uqeryan f ṣṣaḥafiyin lli gis xedmnin. Iskisfeld rrayes François Hollande i mayad, iddu a nn yagg ma ijran 11e arrondissement lli ɣ nn yufa lɛumda n Bariz d uwazir n ddaxiliya. La France est aujourd'hui devant un choc. Un choc qui est celui d'un... Fransa tella ɣass-ad ɣ lguddam n yat tguḍi. Taguḍi lli mu isebbib yan lhujum irhabi, ur gis ccekk, f yat lmajalla lli ittuheddiden tugt n tikkal, nefka-s lɛessa iceddan. Ɣass-ad ra nbidd nmel i umaḍal is nga yan. Il faut faire également bloc, montrer que nous sommes un pays uni. Lhujum n ɣass-ad lli yutn lmajalla n Charlie Hebdo isker 12 n inaɣan lli ɣ llan sin lbulis, tugt n wid yagasnin, d iqḍa ad ilin inaɣan yaḍnin acku yeggut ma ittyagasn iɣerq ɣ idammen. Mayad ifka rrayes n Fransa lamr ad ttuṭebbiq lxuṭṭa n Vigipirate ɣ l'Île-de-France, mayad iga lxuṭṭa meqqurn n lmuwajaha n lirhab. Le parquet de Paris a saisi, co-saisi plus précisément. Nɛlem kullu tugt n lajhiza lli ttukllafn s tteḥqiqat, ḥetta ga llejna lli ttukllafn s lmuwajaha n lirhab d lidara lɛamma n ccurṭa lqaḍa'iya n Bariz d lidara lɛamma n lamn ugens. Mayad ra d awen-nniɣ, ra d awen-nna kull ma itgan amaynu. On vous communiquera des éléments objectifs dès qu'on en saura davantage. Ɣayd ijran ɣ Bariz ɣassad i lmajalla n Charlie Hebdo, isker-it lḥala n ttaahub iceddan, ɣ mkelli ssexcen kull rruasa n dduwal ɣ umaḍal ma yejran ɣ tamdint n Bariz, ɣ 11e arrondissement ɣ Fransa. Ahjam n uhuddi imsan s resnaḥ x umcan n uɣmis Charlie Hebdo tafransist, ass-a ijeddij n muct tiriw n imeqran n tmura d yin yijjan x ixf n tsentutin timaḍlanin i wa iqbiren u stenkan tmin imsan. Zineb Lajbali. Attention, évidemment, X uhjam imsan ass-a x tififeɣt Charlie Hebdo tafransist, mani mmuten 12 ijjen, qa wekden imḍebban n Umrikan bila uhjam-a qa itwaḥsab irhabi. U mamec wekden bila nhni arzun ma d bedden ak tmart n Fransa wa d mɛawanen akis ar ɣa teṭṭef iɣewwaɣen i ɣarsen fus g tmesrajt n uhjam ad bedden zdat i lɛadala. U am imḍebban n Umrikan, qa imḍebban n Briṭanya ura nhni arzun ma d bedden ak Fransa, ɛla ḥsab min d-yusin x irs n David Cameron ameqqran n ineɣlafen. Mani inna bila tmesrajt-a imsan di Fransa, wa d yiri ɣars bu can ara tarwa iḥriq tadimuqraṭiyt d tirni n tmart-nnes d timura n umaḍal nniḍen. U di Iṭalya, qa bedden di lbarlaman ijjen tminut n ṣṣamt, ttreḥḥamen x yinni mmuten g uhjam x tififeɣt Charlie Hebdo tafransist. U mamec wekden imḍebban n Iṭalya bila nhni qa arzun ma tegged ɣ ya tamunt n taḥlil listratiji n uqṭu x tɣewwaɣt ayraw bac ad tseɣ tfawt x tehdidat n tɣewwaɣt izemman ma tnḍar zzaysent Iṭalya. U qa imḍebban n Turkya ura nhni u zi jjihet-nsen wekden bila nhni qa wa sen iɛjib lḥal rami imsar uhjam x tififeɣt n Charlie Hebdo. Am nhni am aṭṭas n imḍebban n timura n umaḍal, am imḍebban n Danimark, Kanada, Almanya d Rusya. Mani issek Vladimir Putin, ameqqran n tmart, ijjen tabrat n ttaɛziya i umeqqran n Fransa. U mamec wekden imḍebban n Lazhar bila uhjam-a qa itwaḥsab ijrami u qa lislam qa wa ibedd ak am tiwiriwin-a n tɣewwaɣt. Qa imḍebban n tasdawit lɛarabiya ura nhni wekden bila tmesrajt-a imsan di Fransa qa twaḥsab tɣewwaɣt, am nhni am aṭṭas n imḍebban n timura n Waɛraben. U deg yiyyar d ijjen ameqqran n tanbaṭ, Mass Ɛebdelilah Ben Kiran, d tmawast n tmesrayin n berra d umyawaz ura nihnin stenkan tamesrajt n uhuddi yimsan di Paris. Ineɣmisen nneɣni n tmura n ddunect, neḍfar-in fsusen zi Lyaman, ccerq n lwesṭ, Indunisya, wa tnebḍa s ubeddi ɣer Urupa, mani inqes ttaman n nnaft s 50 dular qell, u itwara d tamezwarut ɣef tuzi useggas n 2009. Zineb Lajbali. Ktar zi 33 ijjen i mmuten, u mamec izmen ktar zi 62 nniḍen, rami tedduqqez ijjen n ṭumubil zdat i tasdawit n lbulis di Ṣanɛa. Qa temsar laksida-ya di lweqt i tuɣa ǧǧan aṭṭas n iḥudriyen i tuɣa rzun ma d-sarsen ṭṭalabat n tesjil-nsen g tasdawit-a. Qa ɛad wa ssinen imḍebban n tmart wi ɣars fus g tmesrajt-a. S ssibbet n lḥar n ujenna iqesḥen ɣ ccerq lawsat, qa msan waṭṭas n yimxumbar mi smḍer ḥerz waṭṭas u ccta d wedfer deg ktar n idurar n Ljulan d Lubnan, zermad n Isṛayil. Qa s ssibbet n lḥar n ujenna qa bellɛen marra iɣerbazen di Lquds, u mamec bellɛen xemsa n lmawani di Sswis d ifus n Sina di Miṣr. Iwked ass-a ameqqran n tiwariwin n tarzut d linqad di Indunisya, bila nhni qa ufin ass-a anwar n ṭṭiyara Air Asia, i tuɣa tewḍa di lbḥar, mani tuɣa tisi ktar 162 ijjen, qa ufin zzaysen ar rexxu 39 n ljuttat waha, u mamec inna bila qa rami ufin anwar n ṭṭiyara, zemman ma d afen الصندوق الأسود d jihaz tesjil lbayanat. Yewḍa taman n nnefṭ s waṭṭas deg ussan-a, mani iwweḍ taman n nnefṭ lamriki lxafif iɣ aqel zi 50 dular i lbutit, u mamec iwweḍ taman n mazij Brent lxam lqiyasi lurupi iɣ aqel zi 50 dular i lbutit. U manaya qaɛ wa imsar zeg yur n abril zeg useggas n 2009, u qa twaran bila manaya imsar rami ggden ma d immarni lɛarḍ n nnefṭ di lweqt i ɣa iqell ṭṭalab xas. Rrecwet wa teqqim di Lmeɣrib n yiḍa d ijen ṭṭabu zi ṭṭabuhat i wa tettwasqara. Mani iǧǧa Lmeɣrib ixeddem x ukemmel d ijent stratijit di qeṭṭu d ḥeṭṭu zi rrecwet. Mani iwweḍ Lmeɣrib di tzemmar-nnes di qeṭṭu x rrecwet, ɣas i ɣa nbedd i rrupuṛṭaj n Salwa Lmqeddem. ما بغاوش يعطيوني واحد الوثيقة إدارية. علاش Rrecwet g ummas n waydud ameɣrab isebra zzag-as i yimezdaɣ i teqsiḥ xasen ɛad ad qḍan dɣya mi ɣa tbeddan g lidarat. Manaya waxxa qaɛ d izemmar i temsar n mutɣimi. ثم هناك مجموعة ديال القطاعات Dinni aṭṭas d lidarat i ḍfaren i lḥukuma gint d izemmar ma xs qḍant, starent abrid i ɣa ḍfarent g iyar-a, am uxel lwizara n ṣṣeḥḥa n tiɣuri u tzeddaɣ. كما قامت بذلك وزارة الصحة على سبيل المثال. D asentut n qeṭṭu x rrecwet uwḍent ar useggas n 2013, acin n 3157 n cckawi. U g iyar-a yeffeɣ-d yizref iḥemman i yenni tcehhaden x rrecwet. الهوية ديالو، ما يدليش بالهوية ديالو. Nnekwet n wenni tcehhaden tɣima d nnuffar, d as-d-ixdin asamnani, ticnas lbulis tilifun u tɣima n ḥeṭṭant. Mux twaran i yimezdaɣ rrecwet g ummas n waydud. Qqaren ur ǧǧi ci, maca yeǧǧa. Ur teqqim ci lḥara mux ira yeǧǧa, ur teqqim ci dunnit بحال قبل. يعني تحسنات الأمور بزاف كاع، أحسن من قبل. باقيين شي وحدين ما بغاوش يدخلوا. Ɛad dinni yinni t-iteṭṭfen, maci kulci kifkif. ماشي كلشي كاع بحال بحال. Rrecwet g umas n waydud d ijen rehrak i yimsaɣa dunnit, u yimezdaɣ s ixef-nsen, s refṭant, s useqqar-nsen, nejmen ad caken g uqeṭṭu xas. Yeffeɣ-d x lmekteb anamur n lhidrukarburat d lmeɛden belli yettwaweḍ ɣer twafit n can tiggaz i yeǧǧan s waddur-nsent n rɣaz ɣer uqqaz-is raǧaɣt n 1153 mitru n wanu n tazzut Ḍrara di rḥawḍ n Lɣerb, zzermeḍ n Ɛellal Tazi. U ttaḥalil yewwḍent twekked belli lɣaz awani tal g ḍran-nnes day 16 mitru, u belli ɛad ǧǧant ttaḥalil tazzutin nneɣni i ɣa yettwaggen, ɛad ɣa yejjen a tiri tnucri ɣa zzat di nnata'ij tina. U ass-a di Rrbaṭ yeffeɣ-d x umawas n tadamsa d tenɛacin Mass Muḥemmed Busɛid belli lmusahama libra'iya n luṣul d ssuyula di lxariǧ tiweḍ ɣer lqimet n 27,8 melyar n dderham ɣer uneggaru n useggas n 2014. U netta d ij n nnumru qiyasi i yeɛdun araji i tuɣa yeǧǧan di 5 melyar n dderham. U yenna Mass Muḥemmed Busɛid di ijen n wayraw n taɣmsa belli tinɛacin-a udfent daysen 8,5 melyar n dderham n ssuyula n tnɛacin, 8,9 melyar n dderham n luṣul n lɛaqar, d 9,8 melyar n dderham n luṣul n tnɛacin. U manaya yeǧǧan icehhed x tiqt n imeɣrabiyin yeǧǧan di lxariǧ di snesret n tyumya i yissen Lmeɣrib. U di ij n unqis yeffeɣ-d x ccarika tanamut n yebrid n l'autoroute di Lmeɣrib, yusa-d day-s belli ssidfen-d 1,773 melyar n dderham ɣer uneggaru n cutamber n 2014 s tmanit n nisbet n 2,8 di mya s lxezrat ɣer lweqt d ijjen zi useggas n 2013. U yeffeɣ-d x ccarika-ya i yeǧǧa yenyaw ɣer uneggaru-ya asqim-nnes lidari, x ixf-nnes amawas n uqwem d umutti d tejhiz Mass Ɛaziz Rebbaḥ, belli di lweqt-a simant-nnes tmani nisbet n umutti cwayt di yibrid n l'autoroute s nisbet n 2,5 di mya. U di min iqqnen ɣer tesramt di yibrid-nna, tessen tmani u teḍher mani neqṣen yinni yetmettan di l'autoroute s nisbet n 20 di mya, u neqṣen yinni yetnizamen s 30 di mya s lxezrat ɣer lweqt d ijjen zi 2013. U deg yiwen n lanciṭa lɛilmiya iteg wammas n tiɣriyat n umezruy d twennaḍt i usinag ageldan n tussna tamaziɣt, sadu isem imsagan n tussna d twennaḍt, twac ij lmuḥaḍara n Mass Mehdi Ghouirgate i iǧan d amsermad di tasdawit n Bordeaux Montaigne di Fransa, sadu isem asexdem n yirs n tmaziɣt ɣer lmuweḥḥidin. Suleyman Aḍɛeṭṭu d Yasin Ssemlali. Isɣejdem wammas n tɣuriwin n umezruy d twennaḍt, nna yeḍfer i usinag ageldan n tussna tamaziɣt, taduggat-ddeɣ yat tinawt, tenna g izazer uselmad Mehdi Ghouirgate, nna ilan tawrikt g tsdawit n Bordeaux g Fransa, xef tutlayt tamaziɣt ɣur imuweḥḥidin. جيت نقدم اليوم كتابي اللي هو L'Ordre almohade، نظام الموحدين. Ddiɣ-d ass-a mar ad ɣreɣ, fesreɣ awd adlis-inu xef tudert n imuweḥḥidin zi tasga tantṛupulujit tamaynut. Max acku ɣaleɣ idd amezruy n imuweḥḥidin, tekka-tt-nn tutlayt tamaziɣt ɣur-sen tga yat tutlayt tunṣibt m waddur axatar. كانت آنذاك اللغة الأمازيغية، اللي كان آنذاك يسموه اللسان الغربي، كانت اللغة مقدسة ولغة رسمية للدولة الموحدية. Tamlda-ddeɣ tga yat tsuleft nna g ksiɣ d uselmad Mehdi Ghouirgate xef timmuzɣa n imuweḥḥidin d waddur axatar nna tt-nn ikkan ɣur tmaziɣt g tudert n imuweḥḥidin. Ra isawal ɣass-a f lmuḍuɛ lli mi iga s yisem Tamaziɣt x lɛaṣr n ddawla lmuweḥḥidiya. Yaɛni, manik as lmuweḥḥidin, nessen lmuweḥḥidin gan imaziɣen, gan Adrar n Dern, Laṭlas lkabir, Ben Tumert zzaɛim-nsen, lijra'at lli skren lmuweḥḥidin bac lluɣa n tmaziɣt ad teg lluɣa iṭṭfen ddur. حاليا. Dɣi amezruy n imuweḥḥidin netta ayd igan asaɣul axatar g umezruy anammas, maca medden ur da kkaten anfa mar ad issin tidet d winna tt-nn ikkan zilli. هذيك الفترة، لا لغويا ولا حضاريا بشكل عام. Tinawt-ddeɣ nna yettusbeddan g usinag ageldan n tussna tamaziɣt, nurzen inebdaden ad anfen amsawal axatar xef iẓuran n timmuzɣa g umezruy n imeɣrabiyen d tilit-nsen g tudert n yegduden imezwura. Rrupuṛṭaj yeɛzun treqdit-i d kamira n Yusef Lxir. Ɣaman tsiɣint di ij lɛadad n jjwayh n tmurt-nneɣ tamesract n uqeṭṭu x yiref n rexra, zi beddu n lmusem n tyimra useggas-a. Tamesract-a tettbedda di wudem n tmaniwt n yiref n rexra, d ubeddi ɛawd di wudem n teḍrur-nnes yetteg x tfeǧǧaḥt, u di lweqt d ijjen aḥafeḍ x umsebḍi n lbyuluji. Ad nbedd ɣer tmesract-a di temnaḍt n Qelɛet Sraɣna di rrupuṛṭaj n Salwa Lemqeddem. Dabiḥt-a yettwaram ad rzun x uxenzir ad gemmar-it. Ktar x uɣzar azegza mux ttsemman da g lǧamaɛa Sidi Ɛisa Ben Sliman nnḥit-a n Qelɛet Sraɣna. Axenzir yewseɛ dunnit u temḍarran zzag-s imezdaɣ. هاد العملية ديال الإحاشة Tizemmar-a teggi-tent lidara n waman d taganin, ssitimen zzag-sent ad tessefses zi uxenzir itirin ɣer nnḥit-a dunnit u temḍarra zzag-s tfeǧǧaḥt. من تكاثر هذا الخنزير البري، خاصة بالمناطق السوداء التي تعرف واحد الكثافة كبيرة لهذا الحيوان. Tizemmar-a tcarek deg-sent ura d lǧamiɛa tamalakit tameɣrabit n tugmra u d qaɛ yenni nnumen gemmaren ɣer nnḥit-a. في مثل هذه المناسبات هذه كتكون Gi rmunasabat am ta, qaɛ yenni gemmaren itiri ɣasen rreqwam n tugmra u jar-asen weṭṭan imukan mi ɣa yirin ma ad gman. والأمان. Agmar uxenzir ssitimen ad ssefsen zzag-s bra ma ad imḍarr waẓri n tudert ɣer nnḥit-a. Deg yiyer n usenfar n ttekwin i terqatin n Lḥasaniya n Agadir rfaɛ n tcamma uḍar, ij n tseḍma i ijeddigen imeẓyanen ḥuma ad tsermed tussna n tcamma uḍar, i zi ɣa yirin d imiraren n yimar. Rrupuṛṭaj Lḥusayn Amazal d Yasin Aḥuka. 500 n wazzan meẓẓin ay d-ittelmaden ɣ tinmel n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir n tkurt n uḍar. Tazzanin ittelmaden ar ttelmaden kul tiɣawsiwin yezdin d wuraren n tkurt. Ahil n usilɣ ittuḍfaren ɣ tinml-ad iga wad tḍfer tesdawit tamaḍlant n tkurt n uḍar. كنمارسوا فيها بين كرة القدم للجميع وكرة القدم l'élite. كرة القدم للجميع بأن كل شيء مسموح ليه يمارس كرة القدم هنا في حسنية أكادير، ولكن وكاينة كرة القدم ديال النخبة، هي في العمل اللي كنديروه كنحاولوا من بين هاد الأطفال اللي كاينين هنا في المدرسة، كنحاولوا ناخذوا النخبة ديال الأطفال، النخبة اللي عندها مواهب اللي كتبان فيها أنها غتوصل على مدى ما توصل من هنا ل6 سنين أو 7 سنوات. Tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir tḍfer ahil-ns n usilɣ niɣ d ttekwin ɣ akkʷ iswirn n uslemd. Aylli akkʷ fell-as tbidd ɣila tarabbut meqqurn n Lḥasaniya lli yakkan ɣila tayafut iɣudan. Iga unaruz n tazzanin-ad ula ntni ad tturarn ɣ trabbut tamezwarut n Lḥasaniya n Ugadir. Ar d nttacka nkki d imddukkal-nneɣ s Lḥasaniya bac ad nlɛeb takurt, bac ad, lmustaqbal, ng lleɛɛaba. Riḥ ad geḥ lleɛɛab n Lḥasaniya, tmunḥ nkki d imddukkal-inu bac ad nlɛeb takurt, ncallah riḥ ad geḥ lmustaqbal lleɛɛab n Lḥasaniya meqqur. أنا تنتريني في حسنية أكادير، تيترينيو بينا مزيان، تيعلمونا les passes، يعلمونا شحال من حاجة. في المستقبل إن شاء الله غادي نكون لعاب كبير تاع حسنية. Tasurift ittyuskarn tga tin watig lli ɣ twats irgazen niɣ d imurarn n imal. Iɣ akkʷ ur lkimn ad ḍfrn taɣarast-nsn ɣ tunnunt niɣ takurt n uḍar, rad amẓn tiɣawsiwin fulkinin n usegmi, s rad nefɛun tadusi-nsn. Mac tazzanin-ad illa gisn unaruz, ili gisn willi rad itturar d trabbut n Lḥasaniya niɣ d tarabbut yaḍnin. Amerqi-nneɣ tiwecca, netja-kenniw di raman, azul.